ای پدا نمے کل ئے ہندا پاوہ کہ اسٹ مبو، دا تین پہ تین نا جنگ آتے ختم کبو۔ ہرا بلوچ نا دو گیر کیک، دو دا مریک کہ تینا جند ئنا بلوچ ایلم ئے خلے و کسفے۔ دا ہمے انگریز نا وخت ئنا، دا ہمے پاکستان نا وخت ئنا دود آکو کہ ننے ملانو کہ تین پہ تین تینے ذاتی و قبائلی جنگ آتیان خلفنگن، کسفنگن۔ امر نما او دو گیر کیک کہ تینا ایلم ئے خلیرے، خلپبو اسٹ ایلو ئے، قبائلی جنگ آتے ختم کبو۔ نن ہمو وخت اسکا اسہ جاگہ مفرون، ہمو وخت اسکا کہ نن تینے قبائل تیان، خاندان تیان کشپرون، تینے علاقہ تیان کشپرون۔ انتئے نم پارے کہ نمے آ کس اس میڑ برے گڑا نم جنگ آتے ختم کیرے۔ جنگ اسٹ اسے پاکستان نا فوج تون ءِ، پاکستان نا آرمی تون ءِ۔ اور دا جنگ ءِ کٹنگ کہ ضروری ءِ کہ بلوچ تین پہ تین جنگ کپ، بلوچ تینا ایلم ءِ خلپ، تینا ایلم ءِ خلپ، تینا ورنا ءِ خلپ، تینا ایڑ ءِ جنوزان کپ، تینا لمہ غاتے پین خڑینک تف۔ کنا ہندا خواست ءِ نمے آن کہ تینا قبائلی پہچان تیان مر، تینے بلوچ نا پہچان اس ایتبو۔ ببو نن و نم بلوچ مرین۔ 75 سال نا ءِ نن زئی تا زی آ تقسیم مسن، قبائل تا زی آ تقسیم مسن۔ پاکستان وخت اس ننا زی آ قبضہ کرے گڑا یات تخرے، او فوج کشی تو کرے لیکن منہ سردار اس بہا مسر۔ او سردار آک بہا مسر۔ زمین ءِ بہا کرے لیکن مخلوق بہا متو۔ گڑا اینو نن ہرن کہ نن و نم اینو تینا پہچان ءِ، تینا پجار ءِ داسکان کہ قبائلیت آن کشتنن، بلوچ کتنن تا نن مونی ہنوفن، دا تحریک مونی ہنوف۔ آخر بس ہندا پاوہ کہ اینو کس اس پائک کہ موت یا خوف، ای پاوہ دا راج نا مہر ءِ۔ ای دا راج نا مہر ءِ کہ، وطن نا مہر ءِ کہ، دا راج نا مہر ءِ کہ ہر قوم ئنا بندغ موت ءِ ہم برداشت کیک اور ہچ خلپک مونی ہنسا کائک۔ اور ای تینا مخلوق نا دا مہر ءِ خنوہ، گڑا ای ہندا پاوہ کہ خوف و موت دافتا مونا ہچ اس اف۔ دا مہر کہ دا حوصلہ تے کہ ننا ڈولو بندغ برے، ہزار وار تینے قربان کے، دا مہر تا بدل مننگ کپک۔ ہندا مہر تا خاطر آ، ہندا حوصلہ تا خاطر آ کنا راج، کنا نوشکل نا سرزمین، کنا رخشان نا بروک انگا بندغ و بلوچستان نا کل ایلو تا بندغ دا کلہو ءِ دبو، تینا گدان تیا سر کبو، تینا اُرا تیا سر کبو کہ ببو اسہ جاگہ مرین۔ ہر جاگہ، ہر کلہو ٹی نن تینا شہید آتا قسم ءِ ہرفینن۔ اوتا سوگند ءِ ہرفینن، گڑا ننے او سوگند اٹی سلوئی ارے۔ صد سلام نمے، صد سلام نما حوصلہ تے، صد سلام ہمے لمہ غاتے کہ ورنا او مار پیدا کریر بلوچستان کے۔ صد سلام نمے۔ سلامت مریرے، بلوچ مریرے، او بلوچ جدوجہد اٹی ہمیشہ ہندن تینا خن تے بڑز کیرے، خن شیف مفیرے۔ سلامتی۔ بلوچ نسل کشی۔ بلوچ نسل کشی۔ نعرہ بلوچستان۔